Dydh da, Pat ov vy, ha my a vynn lenna hwedhel dhywgh. Hanow an hwedhel yw The Cornish Pasty Pirates, An Vorladron Bastiow Kernewek. Yma bagas a vorladron grav a wra golya war an mor Kernewek. I a hwila pastiow owrek dhe dhybri rag aga hon. Ha hwi yn Kernow ytho, bedhowgh sur dhe vires a-dro. Py le pynag y fo pastiow, kevys yw morlader. Dewgh war flour ha metya an vorladron bastiow Kernewek. Skrifys ha lymnys gans Sarah Hewitt. An vorladron bastiow Kernewek yw bagas pur rav. I a dheber pastiow rag hansel ha pastiow rag li. I a wra golya dres an mor yn lester henwys Hogen Gernewek. Yma spas rag lies pasti mar yns dasys fest yn ughel. Yo ho ho ha pasti, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. Kapten an vorladron ha ledyer an mayni a wisk klout lagas, ha'y hanow yw Sue Sterwolok. Hanow an ki morek yw Oggy, ha ny as ev nevra hy thu. Ev a frikhwyth an ayr rag pastiow, hag ev ow kolya dres an mortid. Yo ho ho ha pasti, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. An morlader pasti an kreffa yw Mick Mesklen Gallosek. Y geher yw gwrys a bastiow, ha'y dhiwarr yw pur uskis. Ev a dheber 100 pasti kyns dalleth renki. Ena ev a godh yn kosk war an flour poop, ha hunrosa a dhybri moy. Yo ho ho, meur a bastiow, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. Grysella an vorladron yw marner henwys Frank Skruthus. Mar ny redh ta dhodho dha basti, res vydh dhis kerdhes a-hys astel gerdhes y'n mor. A-ugh yn neyth an vran, Polly Roger a arm, "Hogennow a-dheragon!" Ena hi a sedh ha ladra pastiow an vebyon ha'n mowysi oll. Yo ho ho, gwra sesya pasti, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. Morladres Daisy Jones yw omgemeryansek rag oll an hogennow. Ymons i yn amari gwithys gensi gans dewlagas lymm. Yma'n alhwedh war grugys a-dro dh'y kres. Ha treweythyow, pan nag eus nagonan ow mires orta, hi a a-bervedh ha tastya tamm. Yo ho ho, pasti, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. Mes res yw dhe vorladron euthek ynwedh kemeres with war an grib. Bedhewgh war an euthvil pasti. Yma ewines ha dens lymm dhodho. Mar teber ev morlader, oll an re erel a wor pyth dhe wul. I a dowl pastiow Kernewek bys pan wra ev y drewa mes arta. Ho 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 ha pasti, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. Harry Pibkorn Blewek a wisk peruken brav. Ev a gan morgan basti ha donsya jig Kernewek. Hag unweyth yn seythen pan lever an kapten "Aye aye", ev a syns kevewi pasti a-bervedh an Hogen Kernewek. Yo ho ho ha pasti, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. "Pubonan war flour," a gri Harry. "Dynerghewgh an lobys a-bervedh." Sim Polter a sen melodi. Daisy a dhialhwedh an govva. Yma diwes limaval pals ha pastiow dhyworth an amari. Rainbow krog gwetha, piw a garsa moy? Yo ho ho, kevewi pasti, yum yum. Da yw genev an bewnans morlader. Hwi a yll prena an lyver ma ha lyver liwya ynwedh der Amazon hag yn lies lyverji. Gwiasva Sarah Hewitt yw booksbysarah.co.uk. Mar mynsowgh dyski Kernewek po diskudha moy ow tochya an yeth Kernow, gwrewgh danvon e-bost dhe info@learncornishdrekkly.org.uk. Agas gweles yn skon.